Inniu madainn na glòrach, geòil ri an t-sliabh, caoran don là. Molaimid geòil ri, molaimid bòidhchead, molaimid dòchas, facal a ghràis. Uisgeachan mìne, toitim bho nèamh m' fhear, thuirling an driùchd, toiseach air feas. Mìlisean mìnead, maiseachan dìon, dh'èirich an sgian, làrach a thàl. Solas na grèine, madainn na glòrach, dealraich air èideann, dealrach a dh'oirnn, moladh le hìneas, moladh a chèirì, cruaidh a chèirì, madainn gach là. A bhana-chàirdean is a chàirdean, madainn mhath dhuibh uile agus fàilte oirbh. Is mise Alison Etter, agus 's e ministear a th' annam anns an Eaglais Aonaichte ann an Canada. 'S ann ann an Glasbaidh a tha mi a' fuireach air an eilean Cheap Breatainn. Tha mi uabhasach toilichte a bhith còmhla ribh an-diugh. Bu toil leam taing a thoirt air Abigail Hanson son pàirt a ghabhail anns an t-seirbheis seo. Bidh Abi is a piuthar Ella a' dèanamh taisbeanadh air cultar nan Gàidheal ann an Alba Nuadh. Ma tha suim agaibh, faodaidh sibh leughadh mu Abi is Ella air Facebook, lorg Suas leis a' Ghàidhlig. An-dràsta, dèanamaid ùrnaigh. A Dhè ghràsmhor, chruthaich thusa an t-saoghal agus gach nì a th' ann, an craobh-ghiuthais, an corra-ghritheach agus am bradan. Na beanntan àrd, na coilltean is an t-uisge do Loch Bhradoir. Tha sinn an-dràsta a' cruinneachadh airson adhradh a dhèanamh dhut. Aonaich sinn nad ghràs leis an Eaglais uile, le do shluagh anns gach àm is àite, le do chruthachadh gu lèir is co-chomann nan naomh. Am faod sinn do ghuth a chluinntinn. Am faod do Spiorad ar stiùireadh. Am faod thu fhèin ar mùthadh tro do ghràdh. Amen. Gràdh Dhè agus ar gràdh-ne. A mhuinntir ghràdhaichte, biodh gràdh againn air càch a chèile, on a tha gràdh o Dhia. Agus rugadh gach neach aig a bheil gràdh o Dhia agus tha eòlas aige air Dia. An neach aig nach eil gràdh, chan eil eòlas aige air Dia o chionn 's gur gràdh Dia. Mar sin, tha gràdh Dhè a' nochdadh dhuinne, gun do chuir Dia aon-ghin Mhic dhen t-saoghal air sgàth 's gum bitheamaid beò troimhe-san. Is ann an seo a tha gràdh, chan e do ghràdhaich sinne Dia ach gun do ghràdhaich esan sinne, agus gun do chuir e a Mhac mar ìobairt-rèite airson na peacaidhean. A mhuinntir ghràdhaichte, ma ghràdhaich Dia sinne, mar sin bu chòir dhuinne cuideachd gràdh a bhith againn air càch a chèile. Chan fhaca neach sam bith Dia riamh, ach ma tha gràdh againne air càch a chèile, tha Dia a' fantainn annainne agus tha a ghràdh-san air a cho-lìonadh annainn. Mar sin, tha fios againn gu bheil sinn a' fantainn annsan agus esan annainne, o chionn 's gun tug e dhuinn an Spiorad aige. Agus chunnaic sinn, agus thug sinn fianais, gun do chuir an t-Athair a Mhac gu bhith na Slànaighear dhen t-saoghal. Ma dh'aidicheas neach sam bith gur Ìosa Mac Dhè, tha Dia a' fantainn annsan agus esan ann an Dia. Agus tha fios againn air agus tha sinn a' creidsinn anns a' ghràdh a th' aig Dia air ar son. Is gràdh Dia. Agus esan a tha a' fantainn ann an gràdh, tha e a' fantainn ann an Dia agus Dia a' fantainn annsan. Mar sin, tha gràdh air a cho-lìonadh annainne, airson 's gum bi misneachd againn air là a' bhreitheanais, agus dìreach mar a tha esan, tha sinne cuideachd san t-saoghal seo. Chan eil eagal ann an gràdh, ach tha gràdh co-lìonta a' tilgeil eagal a-mach, oir tha peanas san eagal. Agus chan eil neach air a bheil eagal air a dhèanamh co-lìonta ann an gràdh. Tha sinne a' gràdhachadh a chionn 's gun do ghràdhaich esan sinne an toiseach. Ma chanas neach sam bith, tha gràdh agamsa air Dia, ach gu bheil fuath aige dha bhràthair, 's e breugaire a th' ann. Oir chan urrainn dhàsan aig nach eil gràdh air a bhràthair tha e air fhaicinn, gràdh a bhith aige air Dia nach eil e air fhaicinn. Agus tha an àithne seo againn uaithesan. Esan aig a bheil gràdh air Dia, feumaidh e cuideachd gràdh a bhith aige air a bhràthair. Ma chanas neach sam bith, tha gràdh agamsa air Dia, ach gu bheil fuath aige dha bhràthair no dha phiuthar, 'S e breugaire a th' ann. Esan aig a bheil gràdh air Dia, feumaidh e cuideachd gràdh a bhith aige air a bhràthair. Bha beagan de thrioblaid aig an eaglais agamsa Là na Càisge. 'S e là a' chomanachaidh a bh' ann. Agus mar sin, bha sinn a' deasachadh a' bhùird. Sa bhad thòisich eas-aonta eadar dà bhoireannach anns an coitheanal. Am bu chòir dhuinn anart a chur air a' bhùird a' còmhdachadh an arain? 'S e seo an ceist a bh' againn, no a bh' aca. Bha aon dhiubh ag ràdh, bu chòir, agus thuirt an tè eile, cha bu chòir. Thuirt mi fhìn nach robh e gu diofar. Co-dhiù, chuir sinn anart air a' bhùird a' còmhdachadh an arain is sùgh. Agus aig an uair an sàcramaid, thog sinn an anart agus chuir sinn a thaobh e. Cha do chuir sinn a-rithist air a' bhùird e. Agus às dèidh an t-seirbheis, bha a' chiad bhoireannach crosta, feargach, troimh-chèile. Nach garbh a' chainnt a bh' aice, a' bruidhinn ris an dàrna bhoireannach. Sgreuch i, "Carson nach do chuir thu an anart a-rithist air a' bhùird? Feumaidh tu sin a dhèanamh," agus mar sin air adhart. Bha an dàrna boireannach brònach is nàirichte leis a sin. Cuimhnich, 's e Là na Càisge a bh' ann. Là aoibhneil. Cha robh mi fhìn ro thoilichte gun do thog gearan na eas-aonta mar seo. Nas anmoiche san t-seachdain, bha mi a' leughadh anns an leabhar nan Gnìomhan, Gnìomharan nan Abstol. Anns an dàrna caibideil, leugh mi gun robh iadsan uile a chreid anns an aon àite, 's a h-uile rud aca gu coitcheann. Agus gun robh iad a' briseadh arain o thaigh gu taigh, gun do ghabh iad am biadh le cridheachan aoibhneach is iriosal, a' moladh Dhè agus iad le fàbhar aca an t-sluagh gu lèir. Nach brèagha sin, smaoinich mi. Ach anns an còigeamh caibideil, sgeul eadar gu lèir diofraichte. Leugh mi mu Ananias, a reic cuide ri a bhean Sapphira pìos seilbh, agus le fios a bhith aig a bhean cuideachd air, gun do chùm e air ais dhen airgead agus thug e dìreach pàirt dheth is shìn e aig casan nan abstol. Dìreach pàirt dheth. Bha an abstol Peter gu tur feargach. Cha b' ann do dhuine a dh'inns thu breug, ach do Dhia, thuirt e. Mo thruaighe, dh'eug an dithis, Ananias agus Sapphira. Anns an t-siathamh caibideil, leugh mi gun do dh'èirich gearan am measg nan Greugach an aghaidh nan Eabhrach, a chionn 's gun robh am bantraichean air an cur an dearmad san riaghladh bìdh làitheil. Gearan, breugan, dì-chòrdadh. A rèir choltais, bha iad gu math àbhaisteach anns an eaglais bho thùs. Mar an ceudna, tha iad àbhaisteach anns an eaglais latha an-diugh. Nuair a bhios daoine a' fuireach, ag obair, fiù 's a' dèanamh ùrnaigh is adhraidh còmhla ri chèile, bidh còmhstri ann. 'S doirbh a bhith foighidneach is coibhneil fad na h-ùine. Bidh faireachdainnean làidir againn, uaireannan bidh sgìos oirnn. Faodaidh gum bi acras oirnn, no cùram, dragh, teagal. Tha e glè fhurasta faclan mì-choibhneil no mì-chàirdeil a ràdh. Tha e àbhaisteach air feadh an t-saoghail, anns na coimhearsnachdan uilig agus anns an eaglais. Sgrìobh am ministear Ameireaganach, an t-Urramach Thom Rainer, liosta mu dheidhinn an fhìrinn seo, 25 cùisean a tha a' sealltainn còmhstri no dì-chòrdadh ann an eaglais. A' gabhail a-steach: a h-aon, cho fad 's a bha feusag a' mhinisteir. A dhà, am bu chòir gleoc a bhith ann an eaglais. A trì, am bu chòir an eaglais snasadair a cheannach. A ceithir, dè an dath as fheàrr airson caibineat fhaidhlean. A còig, dè an seòrsa pònairean am bu chòir deasachadh san suipear aig an eaglais. A sia, tha sin gòrach ann an da-rìribh. A bheil e iomchaidh uighean lìonta, sa Bheurla devilled eggs, ithe anns an eaglais? Cùisean neo-chudromach uilig. Ach adhbharan de thrioblaid uilig. Ann an dòigh, bidh na deasbadan mar seo neo-sheachanta. Air sgàth 's gu bheil sinn uilig nar mac an duine, neo-choileanta, so-leònta, peacach. 'S e seo an dà chuid, an dùbhlan agus an gràs am beatha Crìosdaidh. Bidh sinn a' feuchainn a bhith obair is dèanamh adhraidh is ionnsachadh còmhla ri chèile le coibhnealas is gràdh. Agus tha e doirbh. Leugh sinn: Oir chan urrainn dhàsan aig nach eil gràdh air a bhràthair 's air a phiuthar a tha e air fhaicinn, gràdh a bhith aige air Dia nach eil e air fhaicinn. 'S e sin an rud as cudromaiche is as luachaiche. Gràdh air ar nàbaidhean, gràdh air ar coimhearsnachdan, gràdh air gach uile duine. Anart, gleoc, pònairean, snasadair, feusag. Cha bhi iad cudromach. 'S e na daoine le am barailean làidir is faireachdainnean tioma is bròn is teagal is dòigheil. 'S e na daoine a tha luachmhor. 'S math as fhiach e a bhith a' dèanamh ar dìcheall, coibhneas, gràdh, gràs is mathanas a thoirt air ar nàbaidhean is air ar bràithrean is peathraichean. Air litir Eòin. Esan aig a bheil gràdh air Dia, feumaidh e cuideachd gràdh a bhith aige air a bhràthair. 'S e mar a thuirt Ìosa, gu deimhinn, tha mi ag ràdh ribh, chun na h-ìre a rinn sibh e do dhuine de na bràithrean as lugha agamsa, rinn sibh dhòmhsa e. Agus thuirt e cuideachd, leis seo aithnichidh na h-uile gur sibh mo dheisciobail-sa, ma bhios gràdh agaibh dha chèile. Co-dhùnaidh mi le faclan an Salmaidh. Feuch cho math agus cho taitneach an nì do bhràithrean is peathraichean còmhnaidh a ghabhail cuideachd ann an aonachd. A chàirdean, gum bi aonachd is còrdadh eadarainn uile, an ainm Crìosdaidh. Amen. Ì, bu toil leam a bhith nam Chrìosdaidh, nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith nam Chrìosdaidh nam chridhe. Nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith nam Chrìosdaidh nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe. Nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe. Nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith na beulaibh nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith mar Ìosa nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith mar Ìosa nam chridhe. Nam chridhe, nam chridhe. Dh'èigh bu toil leam a bhith mar Ìosa nam chridhe. A Dhè ghràsmhor, tha sinn a' toirt taing dhut son a h-uile nì a rinn thu, son an t-saoghal agus na daoine, ar coimhearsnachdan, ar eaglaisean. Taing dhut son am beatha Ìosa agus a ghràdh. Agus bi còmhla rinn an-diugh ann an àm na coronavirus galar-sgaoilte. Bi còmhla ri na daoine a tha tinn no brònach. Bi còmhla rinn sinn uile. Beannaich sinn uile. An ainm Ìosa Crìosd. Amen. Dia air mo chùlaibh, Dia ri mo thaobh, Dia air mo bheulaibh is nam bheul, Dia nam chridhe is Dia nam smuain, Dia leam gach là is gu sìorraidh buan.